شعورنا كويسة وتمام، بجيتكم وأمان من يمكم، وعلى ما يرام كويسين احنا. كنا بأمر سيء يعني، والحد الأمر تمام ويانا، وياكم ويانا، وما على بالنا كل شيء أبدًا. ناس تمام، كل الأمور تمام بيكم، وانتم نقذتونا من أمر سيء يعني. والحد الحمد لله رب العالمين بجيشكم، ما ناقصنا أي شيء منكم ولا جهة من الجهات، الحمد لله رب العالمين. والله يحييكم إن شاء الله، والله يديمكم بهالمنطقة لنا، والحمد لله رب العالمين. والله يجزيكم الخير ويوفقكم الله، والله ينصركم إن شاء الله، ويجعلكم إن شاء الله دائمًا منصورين، والحمد لله رب العالمين، والشكر والتحية لكم. هلا بيكم. نذرته بس يجونا الأكراد بدي أوريه. إيه. ووريته، وفيت بنذري. إيه، وريهن، وريهن. وريهن اثنينات. زغردي، زغردي. والله. وريهن، وريهن. خلي زغردي. جانا الجيش. داعش الله لا يوفقهم. ايوه. سولف الله النوب، سولف النوب، سولف النوب. خلاص، تزلمت ربي الحياة والطويلة. والقلابية اللي هنا. ايوه، سولف النوب. واحنا حاسين بأمان. ايوه. سولفي، لا تخافين، سولفي معي، سولفي هشام. ايوه. واحنا من البارح صرنا بأمان، وإن شاء الله طالب أمان، وداعش الله لا يوفقهم إن شاء الله. ايوه. والله لا يردهم، وهذا وريناها. وهاي وريته، وفيت أيوة. بنذري. يلا، مو في ذي الروح. ايوه. وريهن. انتوا الادق من اللي ساكنين صغير. ايوه.